ٹھیٖک بچو، أسۍ چھِ پران ٹیلی ویژن۔ اَز پرو أسۍ اَمیُک دوٚیِم حصہٕ۔ ٹیلی ویژن چھُ ریڈیو کھۄتہٕ زیادٕ پیچیدٕ۔ ریڈیو چھُ صرف بوزنُک چیٖز، ٹیلی ویژن چھُ وٕچھنُک تہِ تہٕ بوزنُک تہِ۔ اَتہِ چھِ کَن تہٕ أچھ دۄنوَے کٲم کران۔ ٹیلی ویژنٕکۍ ذٔریعہٕ چھِ تصویر ترٛٮ۪ن مرحلن اندر اکہِ جایہِ پٮ۪ٹھ بیٚیِس جایہِ تام واتان۔ گۄڈٕنِکِس، ڈیلیٹڈ سپیس، مرحلس منٛز چھُ ٹیلی ویژن کیمرا تتھ پروگرامس تصویر تُلان یُس ہاوُن آسہِ۔ دوٚیمِس مرحلس منٛز چھُ ٹیلی ویژن ٹرانسمیٹر یِمن تصویرن لٔہرن ہٕنٛدِ ذٔریعہٕ ہوہَس منٛز دوٗر دوٗر تام سوزان۔ ترٛیٚیمِس مرحلَس منٛز چھِ یِم لٔہرٕ سانٮ۪ن ٹیلی ویژن سیٹَن اندر واتان تہٕ أسۍ چھِ سُہ پروگرام تِتھے پٲٹھۍ وٕچھان، یِتھ پٲٹھۍ گۄڈٕنِکِس مرحلَس منٛز تَتھ تصویر آیہِ تُلنہٕ۔ ٹیلی ویژن کیمرا چھُ تصویرَن ٹُکرٕ ٹُکرٕ کران، مگر ٹیلی ویژن سیٹُک تصویر ٹیوب چھُ یِمن ٹُکرَن دُبارٕ جوٗرۍ جوٗرۍ اکھ مُکمل تصویر بناوان۔ یہِ تصویر ٹیوب چھُ ٹیلی ویژن سیٹَس اندر آسان تہٕ یِہوٚے چھُ تصویرَن ہٕنٛز ہوٲیی لٔہرٕ تہِ رٹان۔ ٹیلی ویژن سٹوڈیو چھِ سۄ جاے یَتھ منٛز پروگرام سپدان چھُ۔ یہِ چھُ اکھ کھُلہٕ ڈُلہٕ تہٕ بوٚڑ کمرٕ آسان، تیوٗت بوٚڑ زِ ہرگاہ اَتھ اندر کانٛہہ ڈرامہ پیش کرنہٕ خٲطرٕ قلعہٕ یا مکان آسہِ ہاوُن، تَمیُک سیٹ گژھِ اَتھ منٛز لٔگِتھ ہٮ۪کُن۔ ایکٹر گژھن اورٕ یورٕ پھیٖرِتھ تھوٗرِتھ تہٕ نژن وٲلۍ نٔژِتھ دوٗرِتھ ہٮ۪کٕنۍ۔ وۄنۍ چھِنہٕ سٹوڈیوہَس منٛزٕے یوت پروگرام تیار کرنہٕ یِوان، بلکہِ کھُلہٕ مٲدانن منٛز تہِ تہٕ دوٗر جاین سپدن وٲلۍ پروگرام تہِ چھِ پیش یِوان کرنہٕ۔ ٹیلی ویژن ییٚمہِ قٕسمٕچ لٔہرٕ ہوہَس منٛز دوٗر دوٗر تام سوزان چھُ، تِم چھِ سیٚدِ سیوٚد برٛونٛہہ کُنُے پکان۔ ہرگاہ یِمن وتہِ منٛز کانٛہہ ٹھوٚر یی، مثالے کانٛہہ تھٔز عمارت یا تھوٚد بال، تیٚلہِ چھِنہٕ یِم برٛونٛہہ کُن ہٮ۪کان پٔکِتھ۔ اَوَے مۄکھٕ چھُ ٹیلی ویژن سٹیشنُک ایریل، یُس ہوہَس اندر لٔہرٕ سوزان چھُ، کُنہِ تھزِ جایہِ بناونہٕ یِوان۔ پروگرام زیادٕ دوٗر واتناونہٕ خٲطرٕ چھِ ریلے سٹیشن بناونہٕ یِوان۔ ریلے سٹیشن گوٚو سُہ سٹیشن یُس پروگرام پیش کرن والہِ اصل سٹیشن چٮ۪ن تصویرن پننہِ ذٔریعہٕ بیٚیہِ ہن برٛونٛہہ کُن دکہٕ دی۔ وۄنۍ چھِ رنگیٖن ٹیلی ویژن سیٹ عام گٔمٕتۍ۔ ٹیلی ویژن چھُ یہِ دٔپۍ زِ تہِ زندگی ہُنٛد حصہٕ بنیومُت۔ امہِ کہِ ذٔریعہٕ چھِ تعلیٖم، ساینس، صحت، ادب، موسیقی تہٕ گِنٛدنس اسنس مُتعلق فٲیدٕ دِنہٕ وٲلۍ پروگرام لوٗکن تام واتان۔ ٹیلی ویژن چھُ من رنزونُک اکھ خۄش یِوُن تہٕ اثردار ؤسیٖلہٕ۔ لوٗکھ چھِ ڈرامہ، فلمہٕ، کھیلہٕ تہٕ گٮ۪وُن گِنٛدُن وٕچھان تہٕ بوزان۔ دُنیاہَس منٛز کُنہِ تہِ جایہِ سپدن وٲلۍ واقعہٕ چھِ گرِ بِہِتھ وٕچھِتھ تہٕ بوٗزِتھ ہٮ۪کان۔ اکھ کتھ چھِ ضروٗری ژٮ۪تس تھاوٕنۍ زِ تِمے پروگرام گژھن وٕچھِنۍ تہٕ بوزٕنۍ یِم فٲیدٕ واتناون وٲلۍ آسن۔ اخلاق تہٕ عادت خراب کرن وٲلۍ پروگرام گژھن نہٕ ہرگز تہِ وٕچھِنۍ۔ بے حیٲیی، لوٗٹھ مار، بے ایمٲنی، ٹھگِل، لڑایہِ جھگڑٕ تہٕ زِٹھٮ۪ن بُتھۍ پھیُر گژھُن ہیٚچھناون وٲلۍ ڈرامہ، تماشہٕ تہٕ فلمہٕ بیترِ وٕچھنہٕ نِش گژھِ پوٚت ہیوٚن۔ امہِ پتہٕ وٕچھو أسۍ کینٛہہ لفظ تہٕ یِہنٛدۍ معنی۔ لفظ چھُ ٹیلی ویژن سیٹ، سُہ ڈبہٕ ییٚمہِ کِس سکرینس پٮ۪ٹھ أسۍ پروگرام وٕچھان تہٕ بوزان چھِ۔ بیٛاکھ چھُ کیمرا، تصویر تُلن وول آلہٕ۔ یِتھے کٔنۍ چھُ بیٛاکھ سٹوڈیو، پروگرام بناونٕچ جاے۔ بیٛاکھ چھُ پوٚت ہیوٚن، کانٛہہ کٲم کرنہٕ نِش پتھ روزُن، ترٛٲوِتھ ژھٕنُن۔ بیٛاکھ چھُ تصویر ٹیوب، کانٛہہ ترٛل یا اَڈٕ ترٛل چیٖز تھاونُک نوٗر۔ تصویر ٹیوب چھُ تصویر ٹُکرَن جوٗرِتھ پوٗرٕ تصویر بناوان۔